Kitabu cha Jeremia, murengoni wa 15. At'u a Juda mandaadhibiwa. Bai Bwana akinamba, hatha Musa na Samueli makarungarara mbere zangu kuavoyera at'u aa, kidza k'amangaufwahizire bule moyo wangu. Achala auseni at'u aa mbere zangu na muariche mende. Mandihomuza mamwambe, fwendehi be sino, mundaambira, Bwana anaamba, ao madzothalwa kufwa kwa unyonge, mandafa kwa unyonge. Ao madzothalwa mandalagwa na mushu, mandalagwa na mushu. Mariothalwa mandafa na ndzala, mandafa na ndzala. Na ao mariothalwa mandahalwa mateka, mandahalwa mateka. Nindaahirika wanongi wa k'ana ne dzulu zao, ndo ambazho Bwana. Nindaahirikira mushu ualage. Kuro mavurure-vurure, nyama wa t'ot'o na nyama a tsakani mandoare na kuanonga-nonga. Ndahenda makale ut'u wa kugosha thawali zosi urumwenguni. Kwa zho Manase mwana wa Hezekia muthawali wa Juda arizhovihenda ko Jerusalemu. Ni hiye andiye kuonera mbazi hewe Jerusalemu? Ni h'ani andiye kuririra? Ni h'ani andiye ima amanye uzimao? Bwana anaamba, mudzanikahala mimi, munaenderera kuuya nyuma kwa vizho, nidzagoloza mukono nimwanonge-nonge. Nidzatsoka kumuvumirira, nadzaheheta na lungo ho miv̱irya ya midzi ya yo its'i. Nidzahendya at'u angu mafererwe, na nidzanonga-nonga at'u angu, mana k'amadzirichire ngira zao. Nidzahendya magungu ao makale anji kuriko mutsanga wa pwani. Nidzarehera mwanongi ani mama andenonga anao a kilume mutsana wenye. Ndahenda masikire usungu na magocheze kwa gafula. Arezhala ana fungahe andazima moyo na kutoka roho. Andapotsokerwa ni dzuwa na musana, andagwirwa ni haya na angalale. Na ao mandiokala madzasala, ndalaga na mushu mbere za maadui ao. Ndo ambazho Bwana. Shauri yangu mama kwa kunizhala. Mut'u ariye its'i yose inanenezana na kupigana naye. Sidzakopeshwa hedu kukopesha mut'u, ela kila mut'u ananilani. Bwana akiamba, ujeri wenye nindakuthija kwa sababu mbidzo. Ujeri wenye ndahenda maadhuio makulalamire wakathi wa mafa na wakathi wa thabu. Vidze mut'u anadima kubanda chuma cha kula kwa vuri hedu ng'andu? Ushaha wenu na mali zenu ndazihenda zihalwe mateka bule renye. Kot'o dhambi zenu, kila hat'u kahi za its'i yenu. Na nindamuhenda mutumishwe ni maadui enu, kahi za its'i musiyoimanya. Mana k'oro zangu zidzagwizwa moho, undiomocha kare na kare. Ee Bwana, we unanimanya, navoya unidzirire, kidza unirihizire ao manitesao. Kahi za kuvumirirako, usinirishe bule nikangamika. Manya kukala nasholerwa kwa ut'u wa kwako. Niriwapata manenogo, mut'u mimi nagarya, gakiuhenda moyo wangu uhende raha na uerere. Mana mimi heni wako, hewe, Bwana Mulungu wa majeshi. Mut'u mimi sikelesire nao masithareheo. Hedu kuhenda raha hamwenga nao, nakelesa hakiyangu kwa kukala mukono were u dzulu zangu, na were udzanihenda nidzale ruk'oro. Kwanoni kulumira kwangu k'akugoma, na kironda changu ni charika k'achenzi kuhola? Vidze, we undanikenga here kadzuho ka madzi gaumago? Kwa ut'u uu Bwana anaamba vivi, makithubu nindamuhenda mukale here zho murizhokala, nanwi mundanihumikira. Mukinena maut'u ga mana, si ga sigoriwa ni mutsango. Mundakala aneni angu, at'u mandamudzirira. Ela ninwi k'amundaathuwa bule. Nindamuhenda mukale ukuta kwa at'u aa, ukuta imara wa ng'andu. Mandaheha nanwi ela k'amandamushinda bule, mana ni hamwenga nanwi, nimuokole na nimuthije, ndo ambazho Bwana. Ndamuokola na mikono ya th'iriri, na nimuthije kula mikononi mwa at'u masio na mbazi.